ནུབ་མོ་སོ་ཏ་རེ་གོང་དུ་གོ་མོ། སི་རོང་ས་ལིང་ཅུང་ཆུ་ཚན་ནང་ཨོ་ཚེ་རིང་ཨོང་གི་རོང་ཀབ་ལོམ། གུ་ལོན་ཀི་ཐག་རེན་པྲེམ་སིང་ཏ་མང་ནན་སི་རོད་ཨ་སམ་ས་ཇུང་པུན་རེན་ལག་ཤི་མན་པྲ་སད་ཨ་ཅཱརྱ་རེམ་རེན་ཧུ་དུ་ས་ཇུང་ཐུག་བམ་ལང་རས་མོན་ཀ་ཙམ་དུ་མོ། གུ་ལོན་ཀི་ཐག་ནན་རེན་ཨ་ཅཱརྱ་རེམ་ཙམ་བན་ཙམ་ཐུབ་པ་ཕོག་གི་དུ་སོང་སིམ་གོ་གུན་ཐུ་བུ་ཨོན་རེན་ཧུ་དམ་ལོ་ཏུ་ལ་ཙམ་བན་སག་ཅིན་བྲེ་ཐུ་བུ་ཨོན་རེན་ཇུང་ས་ཇུང་པུན་ས་ལིའུ་ཀ་རེན་ཧུ་དུ་ས་སག་ནོན་བུ་ལ་ཡུག་ཟུག་ ཏི་ཙི་ཏེམ་སག་ནོན་མད་ཐུ་བུ་ཀ་ཐང་དུ་ཨ་ཟུག་ཡུང་ལུད་གུན་ཐུ་བུ་དུན་ཐུ་མོ། རེན་ཏ་མང་ནན་ཏུ་དུ་ official Facebook page ཀ་ལིང་ཀུ་བ་ཏུ་བ་རེན་ཧུ་དུ་ས་ཇུ་ཡུད་ཨོན་མི་མོང་ཀོན་ས་རིང་ཏོང་རེམ་ནུ་ལ་སིམ་ཇེག་ཐུབ་ནོང་ཤི་བུ་གུམ། རེན་ཧུ་དམ་ཙམ་ནུ་ཨ་ཧྲེན་ཏི་ཙི་ནུ་པྱང་ཐུ་བུ་ཨ་ཡུ་མད་བུ་ཧ་དིབ་ཀ་ལོ་དུ་ལ་ཨ་ཙམ་གུན་ཐུ་བུ་སག་ཅིན་གུན་ཐུ་མོ། རེན་ཧུ་དུ་ས་ཆ་ཅུན་དེད་ཨ་ཟུག་སག་ཅིན་ལོ་མོ་ཨོན་རིམ་ལུད་མད་ལུ་ནན་ཕོག་གི་དུ་སིམ་གོ་གུན་ཐུ་མོ། ལེབ་ཀ་གུ་ལོན་ཀི་ཐག་ནན་རེན་ཨ་ཅཱརྱ་ས་ཨ་ཟུག་མ་ངུད་ཨོན་ཨ་ཧྲེན་ཚུ་ལོམ་ས་ས་བུ་མད་ཐུ་མོ། རེན་ཇུང་པར་ཛོམ་བུ་བོང་ཟོམ་ནན་རེན་ཇུང་ཇུང་ཐུག་ས་ཐམ་ཟོམ་ལེབ་ཀ་མི་མོང་ཁྱོབ་ཏོང་ཡང་ནེ་པར་ཛོམ་བུ་ལོ་མོ་བོང་ཆི་ས་གུ་ལོན་ཀ་པ་ཀྱུང་ཀ་སུག་དུམ་ལུད་པར་ཛོམ་བུ་ཁོག་སུ་ཉིམ་སུང་ཐུ་མོ། ནམ་ཨ་རི་ས་སུག་དུམ་བུ་བར་པེ་ཏན་གོ་ཐུ་ཐུབ་ལུད་ཚུ་ལོམ་མད་ཏོང་དོ་ཨ་ལིོག་གོ་ཐུ་བུ་སི་རི་ནན་པར་ཛོམ་བུ་རྒྱན་ཨོན་ཐུབ་ལུད་ཨོན་ཏན་ཐོབ་ནོང་ཐུ་མོ། བོང་ཟོམ་ས་ཡུག་ཟུག་ཨོང་དུ་སོང་ནན་ཐུན་ཅུམ་པུན་སོང་ལེབ་ཀ་པ་ཀྱུང་ཨོན་ཁྱིམ་ཚང་ལིང་ཅུང་ས་མ་རོ་སོང་ས་ཏོན་ཀ་པར་ཛོམ་བུ་ཁོག་ཡིན་ཏོན་ཨ་ཟུམ་ལུང་མད་ནོང་ཐུ་མོ། མུ་དུག་མུ་དུག་བོང་ཟོམ་ས་བོ་ལེན་ཊར་སོང་བོང་ཟོམ་ས་ཨོང་དུ་སོང་ཨོན་པ་ཀྱུང་ནུམ་བིག་ནན་ཧྲོམ་བུ་བར་ས་ཚུང་ལི་བེང་ཧོ་ཊེལ་ཨོན་མི་མོང་ཨོན་ལིང་པོང་ཀ་པར་ཛོམ་བུ་སག་ཙུམ་ཞིག་ལ་ཆོ་ཡིག་པོང་རིད་ནོང་ཐུ་མོ། མ་ཐོ་པི་ཀ་པ་ཀྱུང་ས་ལྷན་ཐོབ་ལིང་ཏེ་ཁེ་ཏེ་པན་རོ་བན་ཤི་བ་གུ་ལོན་ནུང་ས་ལིའུ་ཀ་ཅོ་ནོང་ཐུ་མོ། བོང་ཟོམ་ས་པར་ཛོམ་བུ་ཁོག་ས་ཨ་པུན་དོབ་ཀ་ཨ་རིང་མ་ཅུང་ཨོན་མི་མོང་ལྷན་སོང་རེམ་ཏུ་དུ་ཁོག་ནོབ་ཀ་ཡུམ་ཀོ་ལུང་མ་ཅུང་ཤི་བུ་གོ་ཐུ་མོ། ཨ་ཅིན་ཅིམ་ཨོན་ཨ་བིག་བུ་ཀུ་མོར་ཐོ་ MSME པེ་ཡུག་ཐོ་པེ་རེམ་ལུང་བོ་ཅུང་ཨོན་ཤུག་བི་ཤང་ digital commerce ས་ཏན་ཀ་ Open Network ONDC ལོམ་ཀ་ལིང་ཏེ་འགྲན་བསྡུར་ཡུག་བིང་ས་རོང་ནམ་ཅི་ཀ་གུ་ཐོན་ལིའུ་ཀ་ཏུ་ནོང་ཐུ་མོ། ཐོ་པེ་ཀ་ལིང་ས་ཚུང་ལོམ་མད་བུ་སང་ཞུང་ཐུག་ཡན་པོན་སང་ཀུ་མོར་ཐོ་ཐོན་ཅུམ་པུན་སང་ཐིའུ་ནུ་མུ་དུག་མུ་དུག་བོང་ཟོམ་ས་ཨ་ཀ་ལིའུ་བུ་སང་ཐི་ནོང་ཐུ་མོ། ཐོ་པེ་ཀ་ནམ་ཅི་ས་ཨ་དག་ས་རེ་ཉོ་ཨན་ཇི་ཏ་ར་ཛ་ལིམ་ནན་ཨ་ཅིན་ཅིམ་ཨན་ཨ་བིག་བུ་ཚུང་ལོང་རེམ་ཨ་ཏོམ་ཟུག་ཤང་ཨན་ཧུའི་སོང་ས་ཧྲོམ་ཁྱོ་ལོད་ལུང་བུ་ཅང་ digital commerce ས་གུང་ཆིང་རེན་ཤུག་བི་ནོང་ཐུ་མོ། ཡུག་བིང་ཀ་ digital commerce རེམ་ཐོང་ཏེ་ཟུག་ཤང་ཀ་ཨ་ཟུག་པོང་པེ་ལུང་བུ་ཅང་ཨན་ཨ་ཅིན་ཚུམ་ལོམ་པོང་རེམ་ཨ་ཟོང་ལིའུ་ཀ་ e-commerce platform ས་ཕན་ཐོ་ལུ་ནོང་ཤང་ཀ་ ONDC ས་མད་ལུ་རེམ་ཨ་ཟུག་ལིའུ་ཀ་ཡུམ་ཀོ་མད་ནོང་ཐུ་མོ། ཐོན་ཅུམ་པུན་སོང་ནང་ ONDC ས་ཕན་ཐོགས་ལོམ་ཀ་པོམ་ལ་ཡུམ་ཀོ་མ་ཐོ་མོ། སི་རི་ནན་ལིང་མུ་བོ་བར་ས་ཚུང་ལོམ་མད་བུ་སོང་ས་ཏོན་ཀ་ཨ་ཡོང་ཨན་དིབ་ཆོ་ digital ecosystem ལུང་ལ་ཅང་ཞི་ཁབ་ཉི་ཐོ་མོ། ཨ་ཀ་ལིའུ་བུ་སོང་ནང་སུ་ལོམ་མད་ནང་ ONDC ནན་ཕུམ་ཐོ་བྲེ་ཅང་ཨན་ནང་ཀ་བིག་ནང་ངམ་བུ་ e-commerce network བི་བན་ལིང་ས་ ཚུང་ལོམ་རེམ་ཨ་ལོག་མད་ནང་ཁ་ཅི་བུ་ལིན་བུ་ཡིག་ཟི་ས་རིང་བེ་ཀ་ཆོ་ནང་ཐོ་མོ། མང་གན་ལིང་ཏེ་ས་ཛོང་གུ་སོབ་ཌི་བི་ཇན་རེམ་ཤུག་ཤི་བུ་ཕེ་དང་བེ་ལི་སོམ་སི་རོང་ཀྲོ་ལོ་རོམ་ལོག་ཐུ་བུ་ནན་ཨ་ལོན་ཛོང་གུ་ལ་ཅུང་ཨན་ལ་ཅིན་སོབ་ཌི་བི་ཇན་རེམ་ཤུག་ཤི་བུ་གུན་ལ་ཨ་ལོམ་ཐོག་ནང་བུ་ཆུག་ཚད་ཏོ་རོག་ཁ་པུད་མ་ནང་བ་དོ་ཨ་ཅིམ་ཨན་ ཨ་ཀྱང་ཨ་ལོམ་མད་བུ་ཏུང་བུ་ཕོང་ས་ཏོན་ཀ་ཟུག་ནང་ཐུ་བུ་ལིང་ཏེ་ཞུང་གན་མང་གན་ནན་ཡིམ་ཀོ་མ་ཐོ་མོ། སི་རོང་ཀྲོ་ལོ་ཨ་ཏི་མོ་ཀྲོག་ཕེ་དང་བེ་ལི་བྲིས་ཀླད་ནང་བ་ཏི་པད་ནང་བུ་ཏི་ཙིར་ཀ་ཨ་རེ་སོམ་རོམ་ཐོ་མོ། ཨ་རེ་སོམ་རོམ་ནང་ནི་ཨ་ལོན་ཛག་ཡོང་རིན་ཇུང་ས་ནོར་ཀོར་ཁྱོ་ཏོ་ལིང་པོང་ཨ་ཤུག་ལོམ་ཏེད་ནང་ཐོ་མོ། ཀྲོ་ལོ་བེ་ལི་བྲིས་རོམ་ཐུ་བུ་ནན་ལིང་ས་མ་རོ་སོང་ཨན་ནོར་ཀོར་བུ་སོང་ཉེད་ལ་ས་ཏོན་ཀ་དུག་ཏོ་ངོན་ཐོ་མོ། ལེབ་ཀ་ཛོང་གུ་ཨན་ལ་ཅིན་ལ་ཅུང་སོབ་ཌི་བི་ཇན་ཨ་ཤུག་ནང་ཤི་བུ་ཨ་རྒྱབ་མུ་ཨ་ཧྲེན་ལོ་མུ་ཀོར་གད་བུ་ངོན་ཐོ་མོ། སི་རོང་ལིང་ཆེ་ལོ་མུ་བོང་ཟོམ་ནན་ཨོ་རི་ཨ་ལིམ་བུ་བུ་ཐོ་བུ་ཀྲོག་བིག་བུ་ཏ་ལོ་ཀ་ལིང་ཏེ་ཞུང་གན་ཀ་ཀོམ་པི་ལེན་མད་ནང་ནི་ཨ་ལོན་ལིང་ཏེ་ཞུང་གན་ནི་ཀྲོག་བིག་བུ་ཏ་ལོ་ཀ་ཁམ་ཤུ་ཐབ་ནང་ཐོ་བན་ཨ་རི་ས་ཨ་དོང་ཨ་བེད་ཨ་ཧྥ་རིད་ན་ཧན་ལུང་ཧྥ་རིད་ནང་ཐོ་མོ། ཨ་བ་ས་སོ་མི་བུམ་ཐོང་བང་ཆི་ནི་བུ་ཐོ་བུ་རི་པོརྟ་ནང་ཤིང་སི་རོ་གོང་ཏུག་ཨན་བར་བ་ལིང་ས་རྒྱབ་ཚད་སོ་མི་ 20.4 degree Celsius ཨན་མན་ཚད་སོ་མི་ 10.5 degree Celsius record ཨོན་ཐོ་མོ། ལོ་ཀལ་ས་རྒྱབ་ཚད་སོ་མི་ 21 degree Celsius ཨན་མན་ཚད་སོ་མི་ 11 degree Celsius གོན་ཤི་བུ་དེམ་ཐོ་མོ། སི་རོང་ས་སུ་ལོན་ཨ་བི་དོ་ཚང་མོ།